Maro, Setentvcke 4. Momof Cesvs Puyvfekcv evpayet vnrvwvn es ossvtes, puyvfekcv holwakat eskerrvren. Momen nettv 40, nere 40 elvwecof, renyupvn elvwvtes. Momen eskerrv em vlakof, Hesaketvmese Eppuce toyetsken omat, maketsken, heyv cvtot taklike hakvkekvs, kicvtes. Momis em vyoposket, Este taklike tvlken vhesakekos, momis opunvkv Hesaketvmese ecukwv aossat vtekan vhesakvres, maket coketos, kicvtes. Momof puyvfekcv holwakat evpayet tvlofv vcakan resceyvtes. Momet cuko vcakan sohhvpvtv ohlicvtes. Momet, Hesaketvmese Eppuce toyetsken omat, a etakwikvs; ec ohfvccvn em encelvlken vhakvn emvres. Momen enke taken es ce kvwvpvkvres, cele cvton es vnafketskekaren, maket coket omekv, kicvtes. Hvtvm, Pucase cen Hesaketvmese eskerriyetskvs, maket coketos, Cesvs kicvtes. Hvtvm puyvfekcv holwakat ekvnv hvlwe mahen es vcemkvtes. Momet yvmv ekvnv tvlofv ocakat omvlkvn, en rakketv hecicvtes. Momet, Heyv nanvke omvlkvn cemares, taklatket vc vrakkuecetsken omat, kicvtes. Momof Cesvs okat, Setvne toyetskat, etvn vyvs. Pucase cen Hesaketvmesen vrakkuecet, mv tvlken em vtotketskvres, maket coket omekv, kicvtes. Momof puyvfekcv holwakat enkvpvkvtes; momen, hecvs, encelvlke yicet vfvstakvtes. Momen Canen cuko yekcvn wihokvcuken Cesvs pohet, Kalvlen ayvtes. Momen Nasvlen enkvpaket, ayet, Kepvnevm, vkhvse vfopke, Sepulvn, Naftelem em vtekakat on erlikvtes. Esiv owalv opunayvte sohfvckvren, Sepulvn ekvnv, momen Naftelim ekvnv, akhvse enene, Cotvne tvpalv, Kalvle, Centilvlke em ekvnv, este yomuckofv vpokvte hvyayvke rakken hecen, elkv em ekvnv momen em vpette oce vpokvte hvyayvke em osses. Mvn vteken Cesvs erkenvketvn, momen, Vkerrickv eticvks, hvlwe em ohmekketv vwolicvsekv, maket vlicecvtes. Momen Cesvs Kalvle em akhvse vfopken yvkapet aret, etecakkvte hokkolen, Simvn Petv kihocat, etecakkat Antvlun tepaket, hoyvn akhvse akwikaken hecvtes, rvro akwiyvlket omekv. Momen, Vcvcakvhoyvks, momen este em akwiyvlken cehayakares, kicvtes. Momen moman vpaken hoyv wikaket vcakvhoyvtes. Momen mv ayat etecakkvte etv hokkolen, Cems Sepete eppuce, etecakkat Canen tepaket, erke Sepeten vpaket perro-cuko ofvn enhoyv taken mahericaken hecvtes, momen enhuehkvtes. Momen moman vpaken perro-cuko momen erkeu wiket vcakvhoyvtes. Momen Cesvs Kalvlen hvmecicet ayvtes, en senekake take ofvn emvhayet, momen hvlwe em ohmekketv em opunvkv heran es erkenaket, momen enokketv vtekat, momen este em enanokketv vtekat omvlkvn wicecet. Momen ohonvkv Selev omvl etehoyanvtes, momen este enokhokat enokketv momen estemerketv cahmelike enheckakat, momen puyvfekcv holwakat vtehkakateu, momen hacohakakateu, momen palse es enokhokat omvlkvn sen yihcen, em wicecvtes. Momen este sulsoke mahet Kalvle, Tekapvle, Celuslvme, Cutev, momen Cotvne tvpalv vwe tis vcakvpeyvtes.